Oya model Ibu, gere ara pernah ibadah, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, kune murip, ya Allah, i denie ni perasaanku hidup hanya untuk makan. Kengon waktu samadiah ho, hana ti rami jema, Bu? Ari malam pertama samadiah sawah ku malam ketujuh gere beteduh, gere ke? Hana ti rami? Makan. Oh, atau gere? Oh, kena hana si naru keterangan. Maulid, kenapa ramai? Maulid, maulid hana ti rami jema? Makan. Beguru, ngerje, kenduri sabah ho, Pak, doa, hana ti rami? Makan. Ke ara jema benasa i kampung te, sawah pitu ingi doa, rawan banan beluh, pitu lo kite mangan ne, te gere ke nge mukurang oros i umah ho. Kenake meh ya ramen jema benasa. Kunen mien diten doa ya, Ibu ho waktu tukam ke 2 kal mah oros. Oya si 2 kal ne, mulo mien umah jema wa. Lagu noya perasaanku. Kami bagian aram selamat pora, gere ke, Pak? Tiro tolong. Ya, nge lebih, Bu. Padahal kami, aurat kami antara pusat dan lutut. Pakai anu upuh kerung aku ari ponok nge sah ya, Bu. Cuman perin jema gere sehat aku pora, gere ke? Ya. Anak baju gere berani kami nyeluk e tangkuh, padahal oya nge sah ya. Baju oblong gere berani ne kami nyeluk e. Gere cocok ne, kecuali bebujang ni cocok ilen ku beden e. Kami gere pas ne, Bu. Iya, lebih-lebih ini ya. Pakai baju jaket mien. Ni Ibu hana lebih, gere genap. Cuman hana mien Ibu-ibu ni, teba e gere mera sebenare. Bapak-bapak ni, gere ke? Anu, Bapak ni pe selera e lagu selera ni jin. Enti anu tu lah, doi no. Ya, anu nan pora. Ya, jadi Ibu-ibu ni pe terus. Padahal wan serge mutulis, Bu. Hana kene wan serge? Uji baca wan kitab Jawahir. Anti haramun ala dayus. Aku serge haram mayo jema dayus. Si jema dayus? Pemimpin rumah tangga yang membiarkan anak istrinya berbuat keji dan mungkar. Oya Abang urum Ama wa, pemimpin rumah tangga, geral e dayus, haram mayo serge. Daten e istri berseruel sempit, daten e anak beru e berseruel sempit, beta ine, beta anak, kedis, anak ni mungkin kedis, mirip. Ine e, gere ke? Ya beluh beli baju ku Takengen atau ku Angkup, tengah pepilih-pilih, Anak kenak si seruel sempit, Anak gere, Anak kenak, Bu, nge kona ni, Bu, nge ya. Kati dis roan te. Ko pe gere sehat, aku pe mugile.